رش نی تساں صورت حال چیک کری کنو ہے، بازار چ اج رش کتنا زیادہ ہے۔ پچھلے جمعے نی نسبت اج تساں چیک کری رہے ہو کہ رش زیادہ ہے۔ نہ صرف، جیسا کہ صحیح بھایا، اتھا نی عوام اچھنی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ کتنے عرصے بعد آئے ہو؟ 6، 7 سالاں بعد۔ اچھا، 7 سالاں بعد۔ ظاہر ہے کافی ڈفرنٹ ہوسی ہے۔ کافی ڈفرنٹ ہے۔ ایسا ہی آدمی ہے۔ ہر فلم ہی ایسا ہے۔ واہ چاچا، انہاں مشاں کے ٹرک بس وی چھکن جانی ہے۔ بس وی چھکن ہونی تو اور بہت کم کی تھی۔ کل برمنگھم سے آیا۔ کل سے آئے ہو؟ کتنے ٹائم بعد آئے ہو؟ 18 سال سے۔ بتائی ملاقات ہے ڈاکٹر صاحب۔ جائی رہے؟ ہاں، اج بتائی۔ ہو جائیے۔ سب اتھا ہی ہونا۔ 24 تاریخ آنے میں۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ جدوں آئے ہاں باہر تے نظر پئی ہے ادخ لنگاں پر، اے لنگ ککراں، تے دل کیتا ہے مسواک اتھوں بنا، اور اس واسطے چانی پیسی ہے کلہاڑی۔ اے لنگ اس وجہ سوں ہے کیاں کہ کنکاں رڑی گئیاں، ہن تے کنکاں ول تگڑیاں وی ہوئی گئیاں۔ سو مال ڈنگر بنو اپنا، اگر صحیح سلامت چاہی نا نے، اگر صحیح سلامت نہیں چاہی نا تو فیر چاہے کھولو ہے۔ ساڑی گاں اتھے ہی ہے تے بچھی وی اتھے ہی ہے۔ گاں بدھی ہوئی ہے تے بچھی اودخ بدھی ہوئی ہے، بکریاں وی اتھے ہی آں۔ انہاں کی اساں کڈیا کونی ہے باہر۔ تے باقی ہے اج جمعہ، تے سبھاں سوں پہلے تساں کی جمعہ بہت بہت مبارک ہوئے۔ ماشاءاللہ ساڑے گرائیں نا ویو چیک کرو، ہمیشہ نی طرح بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے۔ اس نا بوٹیاں نے لنگ وی نیچا ڈھٹھے ہوئے، بس انہاں نے دیہاڑے نیڑے ہی لگے ہوئے۔ کیاں کہ سردیاں نے سیزن وچ ایہہ بوٹے اگے کم دیسن۔ موٹر سائیکل بیٹھے آں، آئی گئے آں اساں خادم آباد بازار نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے۔ بازار وچ کافی زیادہ رش ہے، ظاہر ہے عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے جامع مسجد خادم آباد، اور نہ صرف خادم آباد نی آئی رہی ہے بلکہ اس نے ارد گرد جتنے گاؤں ہیں انہاں ساریاں چوں عوام اتھا آئی رہی ہے، جس نی وجہ سوں ظاہر ہے بازار وچ رش تے ہوسی ہے۔ اپنا موٹر سائیکل دوبارہ اج اساں کی کھلانا پئی گیا برانڈے نے تھلے، کیاں کہ اتھے اساں کی جگہ ملی کونی ہے، موٹر سائیکل اگے کھلی گئے سن، پر پچھے جگہ کافی زیادہ سی، مگر پچھے جانے رستہ ہے کوئی، تے سو اساں کی موٹر سائیکل اپنا اتھے کھلانا پیا، اور اسی کی جا کھلانا پیا نا، او سائیڈ پر کھلانا پیا، چھپائی تے کھلانا پیا، کیاں کہ ادھر کافی جگہ پئی سی، اندر بندہ جانے رستہ ہونا چاہی نا۔ تے میں نا موٹر سائیکل نی ہن لیناں لائی گئیاں نا۔ اے ہے کہ باہر کھلتے ہونے، اتھا ایزیلی بندہ موٹر سائیکل کڈی کنا، تے باقی چیک کرو نا ماحول۔ اے بیک سائیڈ تساں خادم آباد بازار نظر آئی رہی ہوسی، ماشاءاللہ اپنے بازار نی میں نا کیا ہی بات ہے جی۔ اپنے شہر جیسا کوئی شہر نہیں ہے۔ اے لکڑ تساں کی اتھا کافی زیادہ نظر آئی رہی ہوسی، اے ٹینٹ آلیاں نی لکڑ ہے، زیادہ اگ جیہڑی بالی جانی نا، او لکڑی بالی جانی ہے۔ آ گئے اساں بوٹے تھلے، میں جانے جانے تساں چھاں لوائی جلاں۔ اے موٹر سائیکل کھلتے اساں راستے اگے پچھے ہوئی تاں موٹر سائیکل اگے تے چلا جانا سی۔ پر اے کہ اساں اتھا کھلایا کوئی، اساں اتھا ہی جان دیو۔ کھٹ اتھا لگی ہوئی، بندہ اگر آرام کرنا چاہے، آرام کری سکنا۔ بوتل اسپیشل پئی ہے، پیاس لگا تو پیاس وی اپنی بجھائی کنو ہے۔ اس جگہ جا سکون ہے نا، او کدھرے نہیں ہے، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اتھا 24 گھنٹے تساں چاہے راتی اچھو ہے، چاہے دیہاڑی اچھو ہے، تساں کی چھاں ملسی ہے، دھپ کدے وی نہیں لگنی ہے۔ تو باقی اتھوں کرو ہے تساں بازاراں نا ویو۔ اچھن جانے والی عوام جتنی ہے نا، انہاں ساریاں پر رکھو ہے نظر۔ کیڑا بندہ آیا تے کیڑا گیا ہے، اور دوجا کوئی خبر دیو ہے کہ فلانا بندہ آیا سی بازارے وچ۔ عوام آئی وی ہے پھیری آلی۔ کیلے کنی تے، سیب کنی تے، سبزی کنی تے، ہر ایک ورائٹی تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ جمعے دے دن ورائٹیاں ملی جانیاں، فریش اور تازہ ملی جانیاں۔ خان صاحب گڈیاں آندی ہے، گوبھی، کریلا، گاجر، بھنڈی، کھیرا، بینگن، گونگلو، ٹماٹر، شملہ اور اس تو بعد سبزی وی ہے انہاں کول۔ ماشاءاللہ، ہر ایک ورائٹی نا خان صاحب نے لائی ہونی ہے۔ اتھا ہی سبزی صحیح لبسی نا، اتھا ہی نال پاپے ہوراں فروٹ لازمی لازمی لایا ہونا ہے، تاکہ ایک گڈی پر عوام کی ساریاں ورائٹیاں ملی جان۔ عزت خان انہاں ناں ہے۔ نیچا لکھیا ہویا جی، زندگی میں بس پیسہ کماؤ، پاپا کی پری تو کیا، اس کی ممی بھی آئے گی۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ بہت ہی ظالم شعر لکھا ہے جی، بہت ہی ظالم شعر لکھا ہویا۔ ہن میں اس پر فون نہ اپنا کرنا۔ میں اس گڈی پر اپنا فون میں پار پھیری رہا۔ او جی پاپے آئے نا پھیری آلے۔ انہاں نال جلی تے گل بات کراں۔ پہلے گئے ہو۔ بس ہن دو ترے درجن رہ گیا پاپا، اس تو بعد ویہل ہی ہے جی۔ اے سارا انہاں کیلا اج مکا ہے، جمعہ تے جمعے عوام زیادہ اچھنی ہے، تو انہاں نی کوشش اے ہونی ہے کہ جمعے سوں پھل فروٹ لازمی کھاؤ۔ اتھا جا کیلا ملنا نا، او وی جمعے لگا ہی ملنا ہے، جا 100 روپیہ ملنا ویسے 200، 150 ملنا ہے۔ ادھر پاپے ورائٹی لائی ہوئی ہے سیبے نی، 300 اور 250 والا، اے 250 اور اے نیچا جا لگا او 300 نا لگا۔ 300۔ اے سرخ 300 نا تے چٹا، او پورا چٹا نہیں یار، درمیانہ یار۔ تساں خالی کیا ورائٹی آنے ہو، کیا وجہ؟ جاپانی آنے۔ میں تساں خالی کیا سیباں نی ورائٹی آنے ہو؟ نا، جاپانی وی آنا، انگور وی آنا۔ میں اسے وی دیکھا، تساں سیب ہی ہوئے آں۔ ختم ہو گیا نا کل۔ اج جمعہ دیکھا لانے ہے نا۔ اچھا، مکائی تے ویہلے ہوئے ہو؟ ڈڈیال ہی گڈی لانے ہو؟ پھرنے ترنے رہنے ہو یا؟ ڈڈیال لانے، آپ لانے نا، او باہر ختم ہو گیا ذرا، جمعے تو فرق ہو گیا۔ مال تساں ڈڈیالوں چانے ہو یا پنڈی جانے ہو؟ اچھا، پنڈی جانے ہو، منڈی سوں چانے ہو۔ اج میں رونقاں لگیاں ہوئیاں تے تھوم وی بازارے چ آیا نا، کیونکہ ہن اگے سیزن آئی گیا تھومے نا، تاں پاپے تھوم آندا، پر تھوڑا لیٹ آندا۔ پھل اور فروٹ تساں کی ہر ایک ورائٹی اتھوں ملسی ہے، نال اے دیسی ساگ وی تساں کی ملسی ہے۔ سریاں والا ساگ ہے، اتھا بالکل مسجد نے پار سامنے شاپ ہے۔ اتھا اچھو ہے تاں تساں اے سریاں ساگ کنی جاؤ۔ ویسے بازارے چ ساگ ملنا کونی ہے۔ اور اس تو بعد گوبھی جیہڑی لگی ہوئی نا، او وی فریش تازہ لگی ہوئی ہے۔ کریلے، ہر ایک ورائٹی اتھا تازی ہے۔ اور اساں کی بیہی ورائٹی اتھا نظر کونی آئی رہی۔ سیب، ملوک، انار اور اس تو بعد کیلا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ انار کا کیا ریٹ ہے؟ 600 روپے۔ ہر چیز کا 100 روپیہ اوپر ہی ہے۔ 500 کا ملتا تھا۔ مہنگا ہو گیا ہے۔ مہنگا ہو گیا ہے۔ اور ملوک؟ 300۔ یہ 250 کا ملتا تھا۔ ابھی اوپر ہو گیا ہے۔ اس کا مطلب سیب بھی 300 ہوگا پھر۔ سیب بھی 300۔ اور کیلا؟ کیلا 150۔ اوئے ہوئے، کیلا ہے کہ اچھا ہے جی، او تاں 150 بننا ہے۔ باقی جا وسا او تھوڑا تھوڑا نارمل ہونا ہے، نکا کیلا ہونا ہے۔ سیب وی 300 ہے، ٹھیک ہے۔ ملوک اور اس تو بعد انار کون سا ہے؟ گارنٹی۔ اب نام آپ ہی جانو یہ کون سا، ہمیں تو ان کے نام بھی نہیں آتے، کون سا ہے اور کون سا نہیں ہے۔ پاپڑاں ورائٹیاں لگیاں ہوئیاں، خشک میوہ جات نیاں۔ پاپڑاں نا اے ہے کہ اتھا چار سوں پنج قسماں آئیاں۔ ایک لمبائی والا پاپڑ ہے، اے بھنڈی پاپڑ ہے، اور اے فیر آدھا پاپڑ ہے، اے سلانٹی پاپڑ ہے، اور اے تساں کی ورائٹیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، ترے سوں چار۔ اے چھکے والا پاپڑ ہے، اور اے فٹ بال والا، اور اے دل والا۔ پنج سوں چھ قسماں آئیاں پاپڑاں وچ۔ اور اے مکرونی پاستا ہے۔ اس تو بعد میں اگے خشک میوہ جات دی ورائٹیاں آئیاں۔ اے کوئی بی ہے، پتہ نہیں کس نا ہے۔ اس تو بعد اے بادام ہے چھلکیاں والے، اے دو قسماں نے۔ اس تو بعد سی کھنجور، بادام، چھوہارا، اے کالا چھوہارا جی۔ اس تو بعد پتلی سیمی، خوبانی، مٹر، نگدی، موٹی سلونی، مونگ پھلی، ساوگی۔ ساوگی، اپنا مکئی جیہڑی پھلے بنانے نے، اس تو علاوہ چنے شوگر والے واسطے، تل آ گئے نے، لاہوری پوڑا، پینٹ ریوڑی، چاکلیٹ چنے، اگے کھلی ساوگی، پھر نمکو، پھر چنے پشاوری، ریوڑی، دال، پھر بریک نمکو، بسکٹ، پھر جناب کھوپا، کھوپا۔ پھر اپنا اے دال۔ موٹی نمکو، چار مغز۔ اے چار مغز۔ اس تو علاوہ سارے ہور کہڑیاں ورائٹیاں ہیں جی؟ مرسے آ گئے نے۔ اچھا، پشاوری مرسا وی آ گیا جی۔ پشاوری مرسا۔ اوئے ہوئے، کیا ہی بات ہے جی۔ ویفر، بسکٹ، مایونیز، کیچپ، تے اپنا کاجو، پستہ۔ اچھی قسم رہا ہے یہ۔ انجیر، نگدی۔ نگدی وی آ گئی ہے، تے پاپڑ وی آ گئے جی یہ۔ پاپڑ۔ ارے پاپڑ عوام زیادہ کھانا پسند کرنی ہے، تے اے ورائٹی آئی گئی۔ کالی آ گئی، ربئی۔ اسپیشل کھنجور۔ اے مدافعتی۔ کیا ریٹ ہے اس نا؟ اے 800 روپے کلو۔ 800 روپیہ کلو۔ اتھے سو اچھا، پاپے ہوراں کول جمعے تے ورائٹی اتھے لانے ہی ہے، باقی اگے پچھے لانے۔ اتھے ہے کہ تساں کی مناسب ریٹاں وچ چیزاں ملی جاسن۔ پشاور نا مرونڈا آ گیا، شکر والا۔ باقی اساں چیک کری رہے ہاں، بازار چ کافی زیادہ رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے جامع مسجد خادم آباد، کیاں کہ ہن ٹائم کلوز ہونا پیا، تے عوام نیاں دوڑاں لگیاں ہوئیاں۔ آج جمعہ پڑھی اساں آئی گئے ہاں، جمعہ بازار ہے۔ اے ساتھ ہے، ویکھو نا، عوام شاپنگ شروع کری گندی ہے۔ پالک، مولیاں، گاجراں ملی رہیاں، فریش تازہ باغ نیاں، عوام کنی رہی ہے اور انہاں کی کھائی رہی ہے۔ باقی اساں چیک کری رہے کہ بازار چ اج تھوم آیا، کیاں کہ اگلے دیہاڑے ہن تھوم ہے، تھوم رہنا شروع ہوئی گیا، لگنا شروع ہوئی گیا۔ چٹا تھوم آیا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحیح ٹھیک ہے؟ تھوم آندا نے؟ دیسی ہے، ولیتی ہے؟ دیسی، چارسدے والا۔ چارسدے والا ہے۔ کس طرح کلو ہے؟ 300 روپے چلا رہے ہیں۔ ویسے دکاندار والا 500، 450 چلا رہے ہیں۔ 300 روپے کلو چاچا۔ اگے ہن آئی گیا نا سیزن وی تھوم لانے نا۔ جی، جی، جی۔ ابھی لوگ لگاتے ہیں تو۔ کچھ لگا چکا ہے؟ ہاں، کوئی کوئی، کئی لوگ لگا چکے ہیں، کبھی لگا رہے ہیں۔ ابھی ٹائم ہے نا۔ اے کیلا وی ماشاءاللہ صاف ستھرا ہے، جو عوام کنی رہی ہے۔ اے کیلا جیہڑا ہے نا، 100 روپیہ کلو ہے، مناسب ریٹیں ملنا ہے۔ آپ کھاؤ تے گھر آلیاں کی کھوا لو۔ عوام آ رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے، جمعہ بازار ہے۔ بازار چ کافی زیادہ رش ہوئی گیا ہے، عوام شاپنگ بھی کری رہی ہے اور ایک دوسرے کی مبارکباد بھی دے رہی ہے۔ آخری بازار ہے، کونے تک اساں جاساں نا، اتھے اساں کی رش ہی رش نظر اسی ہے، عوام ہی عوام نظر اسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحیح ٹھیک ہے؟ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحیح ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ پڑھی آئے ہو جمعہ؟ ہاں؟ جمعہ پڑھی آئے ہو؟ ہاں، جمعہ پڑھی آئے، جمعہ مبارک ہو۔ خیر مبارک، تساں وی مبارک ہوئے۔ کیسا لگی رہیا ہے؟ ہاں؟ کیسا لگی رہیا ہے؟ بہترین ہے۔ میں پہلی دفعہ آیا اس فلم میں۔ اچھا۔ جمعہ بھی پہلی دفعہ پڑھا۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ کتنے عرصے بعد آئے ہو؟ 6 سال، 7 سال بعد۔ اچھا، 7 سالاں بعد۔ ذرا کافی ڈفرنٹ ہوسی ہے۔ کافی ڈفرنٹ ہے۔ اساں نی اتھے دکان ہونی سی۔ کیا جا؟ اتھے سبزی دی دکان گلی چ۔ اچھا۔ 70۔ ہن تے بازار چینج ہوئی گیا، سبزی نی دکاناں وی چینج ہوئی گیا، بازاراں نا ماحول وی چینج ہوئی گیا، بندے وی چینج ہوئی گئے۔ بھائی تینوں ملک رفیق نویز آ گیا، سلام دے۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ اے صحیح آدمی ہے، ہر فلم وچ اچھنا ہے۔ اسی روز دا بہتر۔ صحیح ہے۔ اچھا، ٹھیک۔ چلو سبسکرائب کرو، تے تاکہ اچھیاں بھائی رشید آپ فلماں بنا لیں۔ جزاک اللہ، شکریہ بہت۔ اوکے، خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ ماشاءاللہ، تکو جی، بازار چ رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے، خریداری کری رہی ہے، اور خریداری کری تے گھر جائی رہی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحیح ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے، خیر مبارک۔ کیسا ہے بازار؟ کچھ چیزاں سستیاں وی آئیاں یا اے چیک نہیں کیتا نے؟ چلو، اج تھوم وی آیا، چارسدے آلا۔ 300 روپیہ کلو۔ نہ صرف جیسا کہ صحیح بھایا، اتھا نی عوام اچھنی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے، بلکہ انکر سے وی اچھنی ہے، گنچور سے وی اچھنی ہے، بلکہ ڈیموں پاروں وی اچھنی ہے عوام اتھا جمعہ پڑھنے واسطے۔ اسے جبر گوجر خان وچ اور جبر گوجر خان علاقہ ہے بیول۔ اتھوں وی ساڑے چاچا آئے، ماشاءاللہ، مچھاں وٹ دے تے، ملائی مکھن لائی تے۔ السلام علیکم، ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ کیا ناں چاچے نا؟ مہربان نام۔ مہربان ناں ہے چاچے نا، تو ماشاءاللہ چاچے نی تساں مچھ چیک کرو ہے۔ چاچا کتنا ٹائم ہوئی گیا یہ مچھ رکھیا ہوا؟ بہت، بہت، بہت سال۔ بہت سال ہو گئے؟ سرت سنبھالی ہے۔ اچھا، ایسا سرت سنبھالی نا، اس ویلے نی ہے، جوانی نے ٹائم نی ہے۔ بس وہی۔ ارے مچھ جیسا تیار کیتی ہے، ملائی مکھن نال تیار کیتی ہے۔ باٹی ساری نا دیر ہونے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ واہ چاچا، اے۔ ماشاءاللہ۔ انہاں مچھاں کے ٹرک بس وی چھکن جانی ہے۔ بس ہی چھکن ہوئی تو اور بہت کم تھے۔ بہت کم۔ کیا آنا ہے، مچھ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے۔ ہاں، مچھ مرداں نی پچھان ہے جی، چہرے نی رونق ہے۔ میں پاکستان جانا، پاکستان پورا جانا۔ کہڑے ناں نال؟ بس مہربان ہو سارا بس۔ اچھا، ٹھیک۔ اللہ کی سال آتی۔ تو نہ چاروں تو کیا ہر بتا بس چڑھی گئے ہوسو، مشہور ہوئی گئے ہوسو۔ اگے مشہور سو تے ہور ہوئی گئے ہو۔ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے جامع مسجد ہوں۔ تے بازار اچھنے ساتھ ہی رش ہوئی گیا ہے جی، بندہ ہی بندہ ہوئی گیا آخری سرے تک۔ رش نی اساں صورتحال چیک کری رہے، بازار اچ رش کتنا زیادہ، پچھلے جمعے نی نسبت اج اساں چیک کری رہے کہ رش زیادہ ہے، عوام زیادہ آئی رہی ہے۔ عوام بیک سائڈ سو لگی اچھنی ہے گڈیاں اپر، ظاہر ہے جیسا عوام اچھی نا گڈیاں اپر، تے رش اکثر ہوئی جانا ہے اور ٹریفک جام وی ہوئی جانی ہے۔ اساں کافی چیک کری رہے آں، عوام ایک اور دوسرے کی ملی رہی ہے اور مبارکباد دے رہی ہے جمعے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ واقعی اساں آخساں کہ جی رش کافی زیادہ ہے۔ عوام خریداری کری رہی ہے، پھل فروٹ نی اور خشک میوہ جات نی، جس نے وچ کھنجوراں وی گھنی رہے، چھوہارے وی گھنی رہے، پستہ وی گھنی رہے، بادام وی گھنی رہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ خریداری ہوئی گئی ہے؟ جان دیوس، جان دیوس۔ بریک ماروس، بریک ماروس۔ اے، اے، اے۔ ایہہ رش نی صورتحال ویکھی گئے ایسا۔ کتنا زیادہ رش ہے بازار وچ۔ عوام کی اتھا تکی سنی تے جانا پینا۔ عوام شاپنگ کری تے آرام سکون نال گھراں چ وی جائی رہی ہے۔ آخری سرے تک بازارے چ تساں کی رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی، رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی۔ عوام اتھوں جے جانی پئی نا اور آرام سکون نال جانی ہے، تکی سنی تے جانی ہے کہ گڈی ساری کوئی ٹھوکن نال جائے۔ ذرا ٹھوکن ہوئی جائے تے نقصان اگلے نا وی ہوسی ہے تے اپنا وی ہوسی ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ سو ماشاءاللہ، بازار چ گیدرنگ بہت ہی زیادہ ہے، عوام آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے، پھل فروٹ گھنی رہی ہے، سبزی گھنی ہے، جہڑی چیز انہیں چاہیے ہے، او گھنی رہی ہے۔ اج اساں چیک کری رہے ہیں، کافی زیادہ عوام خشک میوہ جات پر جائی رہی ہے، کھنجوراں گھنی رہی ہے، بادام گھنی رہی ہے، پستے گھنی رہی ہے، مٹر، سلونیاں، نگدی، جہڑی چیز انہیں چاہیے ہے، او گھنی رہی ہے اور گھر کھڑی رہی ہے۔ عوام آ رہی ہے سلام سو بعد آلی۔ تو دوبارہ بازار چ رش ہوئی گیا، تھوڑی دیر واسطے رش ختم ہویا سی، ظاہر ہے ہن سلام آلی عوام آئی ہے، او بھی کافی زیادہ اندر ہونی ہے۔ جس طرح او بازار چ آئی ہے تو دوبارہ بازار چ رش ہوئی گیا، عوام آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے، پھل فروٹ گھنی رہی ہے، سبزی گھنی رہی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ مہاڑا ناں رفاقت ہے۔ میں کل برمنگھم سے آیا ہوں۔ کل سے آئے ہو؟ کتنے ٹائم بعد آئے ہو؟ 18 سال سے بعد۔ 18 سال بعد کٹھے ہی آئے ہو مہاڑے خیال ہے، 18 سالاں بعد۔ او تھوڑے دن پہلے آئے تھے مہاڑے سے۔ اور یار، او وی میں پتہ نہیں کتنے عرصے بعد مڑیا، 18 سالاں بعد کہ 20 سالاں بعد۔ تو کیسا لگی رہیا؟ کہہ ڈفرنٹ محسوس کری رہے او؟ 18 سالاں بعد وی وجہ لانا، گراں والا چینج ہویا، او وی وجہ ہے۔ گھر کون گئے ہو؟ اچھا، تو بازار؟ او وچ 18 سالاں کی چینجنگ آئی ہوسی نا، جی کوئی بلڈنگاں نویاں بنتیاں ہوسن۔ خیر مبارک، سو مبارک بھائی۔ دعا کریو، دعا کریو اگر۔ او موسم ٹھیک ہوئی گیا، رات ہن بہترین ہے۔ ہن میں دیہاڑی سردی تے راتی سردی، بندہ کمبل کو رکھا ہے۔ دیہاڑی دیہاڑی تھوڑی ہونی گرمی۔ ہاں۔ تھوڑی تاں ہونا۔ کہہ دل کرنا دیہاڑی کپڑے لائی بندہ سٹی رہے؟ نا۔ تو فیر کون نا، فیر سردی ہے نا۔ پہلے تو ایہہ دل کرنا سی کہ بندہ کپڑے لائی تے سٹا جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے ماما جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر، خیریت ہے جی، راشد صاحب۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ تساں بہت فین ہے، بہت۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ تے توں بھی جناب سلام دعا دینا، حاجی مشتاق کو دینا رہے، یاد کرنے۔ آج جزاک اللہ، شکریہ۔ وداعی ملاقات ہے انہاں نال۔ جائی رہے؟ ہاں، آج وداعی۔ سب اتھے ہی ہونا۔ اچھا، ماشاءاللہ، ملی تے اچھا لگا۔ کتنے ٹائم بعد آئے سو؟ کتنا ٹائم رہے ہو تے جلے ہو؟ ترے بیچارے ہیں نا، بس پہلے عمرے بھی گئے سو، دو ترے۔ 2 ویکاں دے عمرے بنے رکھے سعودیہ چ۔ اچھا۔ مکہ مدینے۔ عمرہ مبارک وی ہویا، نال جمعہ وی مبارک ہویا، دو اکٹھیاں مبارکاں۔ جناب، جناب، میری ویکاں اتھا وی رہی جلے۔ ماشاءاللہ جی۔ انشاءاللہ جڑے رہے، پھر دوبارہ ملاقات ہوسی۔ ذرا جی ملاقات ہوئی گئی جمعے، ویسے ملاقات کتھا ہونا سی، تے نہ اساں جانے ساں۔ ہاں، راشد، راشد۔ دوروں۔ اے دوروں نی وجہ۔ کوئی راشد۔ سبسکرائب بھی نال کرو۔ جی بالکل۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ بازار سو اساں ایزی ہوئے آں تے ہن فائنل تیاری ہوئی گئی ہے گھراں نی طرف۔ تے بازار سو اساں ایزی ہونے آں تے سارا ماحول ختم ہوئی جانا بازار۔ اکا دکا بندہ رہنا، او وی گڈیاں والے پاپے تے دکان والے پاپے۔ انہاں کی اساں بازار ختم کرائی تے اچھنے۔ تے باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معافی، تے بہت جلد تساں نی خدمت نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔